พี่น้อง หมออั๋นสุดสะแนนย้ายมาสังกัดกับหมอลำเกรียงไกร หมอลำ 100 ล้านเกรียงไกรอิสานศิลป์ ฤดูกาลแรกตัดสินใจมาเดินสายร่วมกัน ทั้งที่หมออั๋นเป็นศิลปินที่ดังพอสมควรนะ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ ย่านกาฬสินธุ์ ผู้ใดก็ฮู้จักหมออั๋น รวมไปถึงทั่วประเทศ หลายคนก็ฮู้จักหมออั๋น ลาวเป็นคนที่หน้าตาดี เสียงดีมาก ด้วยความสามารถ มีร้านอาหาร มีเวที มีเครื่องเสียง มีอะไรทำไมเป็นของเจ้าของ หลายคนก็เลยสงสัยว่า เอ้า ก็มีธุรกิจเป็นของเจ้าของแล้ว เป็นหยังจั่งมาเดินสายร่วมกับหมอลำ 100 ล้านเกรียงไกรอิสานศิลป์ เป็นหยังคือมา เป็นหยังคือมา เจ้าของก็ดังพอสมควรอยู่ คือมาตัดสินใจเริ่มเดินสายปีแรก มาเริ่มต้นใหม่ ลาวก็เลยมาเว้าว่าจั่งซี้ล่ะ ผมสิขออธิบายในส่วนที่ว่าเฮามาเดินสายน่ะ เรื่องกับว่าเฮ็ดวงเฮ็ดอะไรทำไมน่ะ ก็เฮ็ดอยู่ ร้านอาหารก็เฮ็ดคือเก่า เวทีแสงสีเสียงก็เฮ็ดคือเก่า แต่ที่ว่าตัดสินใจมาร่วมเดินสายกับหมอลำ 100 ล้านเกรียงไกรอิสานศิลป์น่ะ บอสเพิ่นโทรไปหา เพิ่นเห็นคุณค่าในตัวเฮา เฮาก็เลยตัดสินใจเดินสายนำเพิ่น เพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวเฮา ก่อนหน้านี้น่ะ ผมเคยไปสมัครอยู่กับวงใหญ่ๆ แล้วถูกปฏิเสธ ผมได้รู้ เขาประมาณว่าเขาน่ะเข้าใจว่าหมออั๋นสิไปเกาะกระแสวงใหญ่ๆ บัดนี้ ลาวก็เลยรู้สึกบ่ดีปานใดตอนนี้นะ บัดนี้นี่หมอลำตั้งใหม่เนี่ย มาเห็นความคุณค่าของลาว ลาวก็เลยตัดสินใจสิเดินสายนำ มาเริ่มต้นหนึ่งด้วยกัน จะได้ไม่ต้องมีกระแสครหาว่าผมน่ะไปเกาะกระแสวงใหญ่วงนั้นวงนี้ มาเริ่มต้นกับวงใหม่เลย แล้วก็เพิ่นก็เห็นคุณค่าในตัวผมด้วย ว่าซั่น หมออั๋นลาวมาตอบ พี่น้องเอ๋ย ส่วนร้านอาหาร ส่วนวง ส่วนแสงสีเสียง ก็ดำเนินไปปกติ แต่ว่างานที่เก่าๆ ก็สิเคลียร์ไป งานใหม่สิรับไปทางหน้า ก็ต้องตกลงกันก่อน ว่ามันบ่ซ้อน มันบ่อะไรทำไมกัน ลาวก็มีการเคลียร์อะไรทั้งเรียบร้อย วางแผนอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ พี่น้องเอ๋ย บัดแต่พอว่าลาวสิไปอยู่ เกรียงไกรอิสานศิลป์ หมอลำ 100 ล้านเกรียงไกรอิสานศิลป์ มันก็มีคำซุบซิบนินทาจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย สิไปได้บ่น้อ สิรอดบ่น้อ สิมีงานบ่น้อ หมอลำตั้งใหม่เกรียงไกรอิสานศิลป์ สิมีคนจ้าง สิมีคนเบิ่ง มันก็มีหลายคนเว้าอยู่นั่นล่ะ พี่น้องเอ๋ย คนจ้องสิว่าก็ได้ ลาวก็เลยมาโพสต์ไว้จั่งซี้ล่ะ ยิ่งคนโจมตียิ่งเห็น บางคนดูถูก ผมแฮ่งมีพลังพร้อมซัพพอร์ตที่มีในมือผม ขาดเหลืออีหยังผมก็สิเอาใส่โลดครับ ผมก็บ่ได้เก่งมาจากไสดอก แต่ใจผมมันเป็นแบบนั้น คันได้ลงมือเฮ็ดอีหยังแล้ว มันคักอยู่เด้ผมนั่นน่ะ แล้วก็แฮชแท็กหมอลำปีแรกเกรียงไกร อิสานศิลป์ เห็นคนดูถูก เห็นคนเว้าความนั้นความนี้ ผมแฮ่งมีพลังในการฮึดสู้ มีหยังผมสิเอาใส่โลดเต็มที่ มันคักอยู่เด้ผมนั่นน่ะ ใจผมมันคักอยู่ ผมก็บ่แม่นคนเก่งมาแต่ทางใดดอก ว่าซั่นว่าน่ะ แต่คนดูถูกมันเฮ็ดให้เฮามีฮึดสู้ เฮ็ดให้มีใจสู้ ใจห้าวใจหาญ ถ้าถืกคนดูถูกนะพี่น้องเอ๋ย บัดนี้นี่บอสตั้มก็เลยมาแชร์โพสต์ แล้วก็เขียนว่า ผมก็มีพลังเพราะสิ่งนี้เช่นกัน มาอีก จะทำให้ดูอีก ขาดเหลืออีหยังก็เอาใส่ เอาไปใส่ เอาใจไปเลยครับอ้าย ว่าซั่นว่า สู้ๆ เด้อ หมอลำ 100 ล้านเกรียงไกรอิสานศิลป์ พ่อใหญ่อึ่งก็เชียร์ เชียร์ เพราะว่าเพิ่นมีแนวคิดอีหยังดีๆ เนาะ งานยกงานเย็กเพิ่นก็บ่ยกเด้ จ่ายทุกงาน รับประกัน 150 งานต่อฤดูกาล ขั้นต่ำนี่ ขั้นต่ำคนละ 600 เนาะ ลาวมาประกาศไว้ โอ้ย ลองคูณเบิ่งเป็นเงินหลายเติบ คนละ 500 หรือ 600 ข้อยก็จื่อบ่ได้พี่น้องเอ๋ย แต่จ่ายขั้นต่ำ 150 งานนะ ไม่มีงานก็ช่าง จะจ่ายขั้นต่ำ สวัสดิการติดแอร์อะไรทำไม หิ้วกระเป๋าหน่วยเดียวไปอยู่ได้เลย สุดยอดแนวคิดเพิ่น เราจะไปมอบความสุขให้คนอื่น เราต้องมีความสุขก่อน ลูกน้องต้องมีความสุขก่อน ศิลปินต้องมีความสุขก่อน เขาถึงจะไปมอบความสุขให้คนอื่นได้ แนวคิดของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เกรียงไกรอิสานศิลป์ เสียงอึ่งคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ